آج بات کرنی اس لیے بھی مشکل ہو رہی ہے کہ یہاں ایک باپ نے بات کی، جس کے بیٹے کو، جس کے پاس شناخت کارڈ نہیں ہے، اس کو غائب کیا گیا ہے۔ اور اس کے بعد ایک ماں نے بات کی، جس کا بیٹا 14 سالوں سے لاپتہ ہے۔ اس پنڈال میں نہ جانے ایسے کتنے لوگ ہیں، کتنے بھائی ہیں، کتنے بیٹے ہیں، کتنے نوجوان ہیں جن کو غائب کیا گیا ہے۔ کسی کا تعلق پنجگور سے ہوگا، کسی کا تعلق مستونگ سے ہوگا۔ کون سا ایسا علاقہ ہے بلوچستان کا یا کون سا ایسا گھر ہے بلوچوں کا جہاں کوئی شہید نہیں ہے، جہاں کوئی زخمی نہیں ہے یا جہاں سے کوئی لاپتہ نہیں کیا گیا ہے؟ میں کس کس کا نام لوں، کس کس کی بات کروں؟ اتنا بڑا درد ہے، اتنا بڑا لمبا سفر ہے کہ اس میں آپ کو ہر گام پہ آپ کو نہ صرف وہ لوگ ملیں گے جو عقوبت خانوں میں ہیں، وہ بھی ملیں گے جن کو بے کسی کے عالم میں مار کر ویرانوں میں پھینک دیا گیا۔ ایسے بہت سارے لوگ ہیں جن کی قبروں کا ہمیں علم نہیں ہے۔ ہم نہیں جانتے کہ ایسی توتک کی اجتماعی قبروں کی طرح کتنی قبریں بلوچستان میں ہیں۔ ہمیں یہ نہیں پتا کہ 23 سال سے بلوچستان میں جو آگ لگی ہے، اس کے نتیجے میں کتنے ہزار لوگ شہید کیے گئے، ہم نہیں جانتے ہیں۔ ہمیں یہ بھی ٹھیک طرح سے پتہ نہیں ہے کہ کتنے سینکڑوں لوگ آج بھی عقوبت خانوں میں پڑے ہیں، کوئی 20 سال سے، کوئی 15 سال سے، کوئی کب سے تو کوئی کب سے۔ اور اس ظلم کا آغاز، اس جبر کا آغاز اس وقت ہوا جب امیر الملک مینگل بلوچستان کے گورنر تھے۔ اور وہ امیر الملک مینگل جب ایک زمانے میں نیپ کے رہنما تھے، وہ امیر الملک مینگل جب وہ ایڈوکیٹ جنرل تھے، وہ امیر الملک مینگل جو بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے، ان کے دور میں لوگوں کو مسنگ کرنے کا سلسلے کا آغاز کیا گیا۔ اسی لیے کہ بلوچوں کو دشمنی کے لیے کسی اور کی ضرورت نہیں ہے، بلوچ خود کافی ہے۔ آج جو ہماری مائیں بہنیں اس حالت میں، سردی میں، گرمی میں، گرد و باران میں ایک طویل، دور دراز سفر کر کے یہاں آئے ہیں، تو کوئی درد ہے، کوئی اتنا بڑا دکھ ہے جو شاید بیان بھی نہیں ہو سکتا۔ جسے شاید بیان کرنے کا ابھی تک کوئی انسان نے کوئی ایسی زبان بھی ایجاد نہیں کی، کوئی ایسے الفاظ بھی نہیں ہے کہ جس میں یہ درد بیان ہو سکے، یہ دکھ بیان ہو سکے۔ یہ دکھ، یہ درد آپ کو میار کی آنکھوں میں نظر آئیں گے۔ وہ بے نور آنکھیں جو کہتی ہیں کہ میں دیکھ نہیں سکتا، میں جنگل کا واسی ہوں، میری عمر 70 سال ہے، لیکن میرے بیٹوں کو لاؤ۔ بے شک عدالت میں، عدالت اسے 70 ہزار سال کی قید کی سزا سنائے، مجھے قبول ہے، لیکن یہ بے نور آنکھیں اپنے بیٹے کو دیکھنا چاہتی ہیں۔ ایک ماں آ کر کہتی ہے کہ ذاکر مجید ایک نہیں تھا، آج ہزاروں ذاکر مجید ہیں، سب ذاکر مجید ہیں۔ آپ نے ایک ذاکر مجید کو اٹھایا، آپ نے ایک سنگت ثنا کو شہید کیا۔ آج ہم جس طرف دیکھتے ہیں، سنگت ثنا، ذاکر مجید، زاہد بلوچ، کس کس کا نام لوں، ڈاکٹر دین محمد، کتنے لوگ ہیں جو کل تک ہمارے ساتھ تھے، ہمارے دوست تھے۔ ہم نے ان کے ساتھ مجلسیں کی، ہم نے ان کے ساتھ ہنسنا سیکھا، بولنا سیکھا۔ آج ان کی بیٹیاں، بیٹے بڑے ہو چکے ہیں۔ اسی پنڈال میں ایک ماں نے مجھے کہا کہ ایک اس کے بیٹے کو اغوا کیا گیا ہے، اس کے بچے بھی اپنے باپ کی صورت کو نہیں جانتے ہیں۔ اور یہ سلسلہ، میں نے پہلے کہا کہ جب امیر الملک گورنر بنے تب شروع ہوا۔ امیر الملک کون تھے؟ بلوچ تھے نا۔ آج میں یہ کہنا چاہوں گا، کاش، کاش آج بلوچوں کے خان میر احمد خان زندہ ہوتے، کاش آج لسبیلہ کے والی، خاران کے والی، مکران کے والی زندہ ہوتے، کاش آج میر غوث بخش بزنجو زندہ ہوتے، ہم ان کو بتاتے۔ یہ ہیں آپ کی اس بزدلی کا نتیجہ، آپ کی اس سوداگری کا نتیجہ آج آپ دیکھ لیں۔ آپ لوگوں نے جو بزدلی کی بلوچوں کے ساتھ، آج اس کی قیمت آپ نے نہیں، ہم چکا رہے ہیں، ہمارے بچے چکا رہے ہیں۔ اس وقت اگر بلوچوں کا خان جرأت کا مظاہرہ کرتا، زیادہ سے زیادہ مار دیا جاتا نا۔ آج اتنی جانیں ضائع نہیں ہوتی۔ آج بلوچوں کے جوانوں کو اس طرح بے پایاں اپنے خون کا سودا کرنا نہیں پڑتا۔ اور کہاں ہے وہ جام لسبیلے کا، جس نے چند ہزار کوڑیوں میں بلوچوں کے مستقبل کو فروخت کیا، بلوچوں کی سرزمین کو فروخت کیا؟ کہاں ہے وہ والی مکران؟ کہاں ہے وہ والی خاران، جنہوں نے اپنی قیمت لگائی اور آج بلوچ اس کی سزا بھگت رہے ہیں؟ یہ کہتے ہیں کہ جی، ڈاکٹر مالک کہتے ہیں کہ نیشنل پارٹی، قلات اسٹیٹ نیشنل پارٹی کا تعلق ہے، تو قلات اسٹیٹ نیشنل پارٹی کی تاریخ اس وقت شرمناک ہوتی ہے جب شہزادہ کریم بغاوت کے لیے اٹھتا ہے، افغانستان جانے کی تیاری کرتا ہے اور میر غوث بخش بزنجو کو کہتا ہے کہ آئیں، آپ ہمارے ساتھ چلیں، لیکن میر بزنجو نہیں جاتا۔ وہ شہزادہ کریم کا ساتھ نہیں دیتا، وہ گل خان نصیر اس کے ساتھ نہیں ہوتے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ بلوچوں کے عوام، بلوچ سارے دانشور شہزادے کے ساتھ ہیں، اگر نہیں ہیں تو سیاسی رہنما نہیں ہیں۔ اس وقت جب دارالعوام اور دارالخواص بنی تھی تو ان میں وہاں کون تھا سربراہ؟ اس ایوان بالا میں اپوزیشن کا لیڈر کون تھا؟ میر غوث بخش بزنجو تھے۔ لیکن کوئی ایک مثال آپ بتائیں کہ انہوں نے شہزادہ کریم کا ساتھ دیا ہو۔ اور بعد میں جب نیپ کی حکومت ختم ہو گئی تو انہوں نے پھر پاکستان نیشنل پارٹی بنائی، وہ بھی صرف پارلیمان کی بات کرتے تھے۔ آپ مجھے بتائیں، کوئی بھی، یہاں سب بیٹھے ہیں، ہمیں کسی پر اعتراض نہیں ہے۔ بابا مری بھی یہی کہتے تھے کہ مجھے پارلیمان سے اعتراض نہیں ہے، لیکن اگر کوئی پارلیمان میں جانے والا کسی اور کے ایجنڈے کے ساتھ جاتا ہے تو پھر اعتراض ہے۔ اور یہ سب لوگ جو پارلیمان کے لیے بے تاب ہیں، آئیں ابھی بتائیں کہ بلوچوں کو اس سے فائدہ کیا ہوا؟ نقصانات ہم گنوائیں گے، آپ اپنے فوائد گنوائیں، نقصانات ہم بتائیں گے کہ اس پارلیمنٹ کی وجہ سے ہمیں کہاں کہاں زخم نہیں لگے ہیں۔ ان دلوں پر جو زخم ہے وہ آپ کی پارلیمان کی قیمت سے ہم چکا رہے ہیں۔ اور جب نواب رئیسانی خود کہتے ہیں کہ اس بلوچستان اسمبلی کی حیثیت کیا ہے، اس کی حیثیت یہی ہے کہ جو بھی یہاں قرارداد پاس ہوتی ہے وہ اسلام آباد میں ایک سیکشن آفیسر کے پاس جاتی ہے۔ ایک سیکشن آفیسر، 17، 18 گریڈ کا آفیسر جو بلوچستان اسمبلی کی قراردادوں کو ڈیل کرتا ہے، وہ اٹھا کے اس کو ردی کی ٹوکری میں پھینکتا ہے۔ اس کی آپ بات کرتے ہیں؟ یہ ہے آپ کا پارلیمان۔ اور اس پارلیمان میں اگر ہم اس طرح رہیں بھی ہزاروں سال، بلوچوں کو کیا ملے گا؟ کچھ بھی نہیں ملے گا۔ نہ پہلے ملا تھا، نہ اب ملے گا۔ اس لیے آپ پارلیمان جب جا کر صرف چند لوگوں کو ارب پتی بنا سکتے ہیں، اور ارب پتی بن رہے ہیں۔ نیشنلزم کو اگر آپ نے دیکھنا ہے صحیح صورت میں تو یہاں دیکھیں، ان گھروں میں جا کر نیشنلزم کی بات کریں جو اس کی قیمت چکا رہے ہیں، جو کل تک آباد گھر تھے، جن کے گھروں میں بازار کا سماں تھا، جن کے پاس پیسوں کی کمی نہیں تھی، آج وہ ایک ایک پائی کے لیے سسک رہے ہیں۔ اور دوسری جانب ہم ان تمام نام نہاد سرداروں، متوسط طبقے کے لوگوں کو جانتے ہیں، جن کے پاس پھوٹی کوڑی نہیں تھی جب تک وہ پارلیمان میں نہیں گئے تھے، اور پارلیمان میں جاتے ہی وہ ارب پتی کیسے بن گئے، کھرب پتی کیسے بن گئے؟ نیشنلزم کا راستہ تو پرخار ہے، نیشنلزم کا راستہ تو کانٹوں سے بھرا ہوا ہے۔ یہاں پیسے والے آتے ہیں، غریب ہو جاتے ہیں، ان کی جائیدادیں ضبط ہوتی ہیں۔ یہ کیسا نیشنلزم ہے کہ جو بھی جاتا ہے اس کے بنگلے بڑھ جاتے ہیں، اس کی گاڑیاں بڑھ جاتی ہیں، اس کے گلے میں جو ہے سریا آ جاتا ہے؟ یہ کیسا پارلیمنٹ ہے؟ آپ مجھے بتائیں، صحیح، سب یہیں کے لوگ ہیں، آپ بتائیں کہ آپ کے کس درد کا درمان ہوا ہے؟ جب آپ کی پارلیمنٹ کی قرارداد کو ایک سیکشن افسر پڑھ کر ردی کی ٹوکری میں پھینک دیتا ہے تو پھر ہم نے اس پارلیمان کو کیا کرنا ہے؟ اور دوسری بات، تاریخ لکھی جائے گی، لکھی جا رہی ہے۔ یہ ہم جو بیٹھے ہیں، ہم سب چھوٹے لوگ ہیں، میں مانتا ہوں اپنی بات، لیکن تاریخ کا عمل بڑا ہے۔ یہ تاریخ ساز لمحہ ہے، تاریخ بن رہی ہے۔ اگر آج ہم میں سے کوئی اپنی مراعات کے لیے، آرام کے لیے سودا کرے گا تو یقین مانیے، جس طرح ہم، جنہوں نے بگھی کو اٹھایا، آج تک وہ ملامت ہیں، یہاں تاریخ میں جنہوں نے پیسے لے کر ان سردار نوابوں نے انگریزوں کا ساتھ دیا اور اپنے ان جری لوگوں کو مارا، آج وہ بھی تاریخ میں ملامت ہیں۔ تو یقین مانیے، کل ہم بھی اپنی نسلوں کے سامنے جواب دہ بھی ہوں گے، ملامت بھی ہوں گے۔ بلکہ مجھے یہ خطرہ ہے کہ شاید ہماری قبروں کی بے حرمتی بھی کی جائے اور ہمارے بچے کہیں، اچھا، یہ ہمارے آبا و اجداد تھے، اتنے بزدل تھے، ان کے سامنے نوجوان بچوں کو شہید کیا جاتا رہا، ان کو اٹھایا جاتا رہا، ان کے منہ میں کیا تھا؟ ان کے منہ پہ سے بات کیوں نہیں نکلتی تھی؟ یہ جو علی احمد صاحب نے کہا کہ مردوں کا بلوچستان نہیں، یہ ماؤں کا بلوچستان ہے، یہ بہادر ماؤں کا بلوچستان ہے۔ مردوں کو تو ہم نے، انہوں نے بہت پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ کہاں تھے وہ وکیل جب بابا خیر بخش مری کو گرفتار کیا گیا؟ کوئی ان کا کیس لینے کو نہیں تھا۔ یہی بلوچستان تھا، یہی عدالتیں تھیں، کوئی ان کا کیس لینے کو تیار نہیں تھا۔ آج وقت گزر رہا ہے، سب چیزیں یاد رکھی جائیں گی۔ اسی طرح میں کچھ چیزوں کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں، چاہے وہ لوگ جو مسنگ پرسنز کے نام پر اپنی دکانداری کرنا چاہتے ہیں یا جو ہمارے ساتھ آ کر، ان بہنوں کے ساتھ، بھائیوں کے ساتھ آ کر جو بھی یہاں پر پیسے کے لیے، دکانداری کے لیے آنا چاہتا ہے، وہ ذہن میں یہ ضرور رکھیں کہ آج کا دور وہ پچھلا دور نہیں ہے، آج کا دور تیز رفتار ہے، سارے ایکسپوز ہو رہے ہیں۔ میں کل ایک کلپ دیکھ رہا تھا کہ وزیر اعظم، نگراں وزیر اعظم سے تاترا اچکزئی، جو محمود خان اچکزئی کی بیٹی ہے، ایک استاد بھی ہے، اس نے کہا کہ ابھی جو نیشنل سیکورٹی ورکشاپ ہوئی تھی کوئٹہ کینٹ میں، اس میں ایک عنوان رکھا گیا تھا کہ مسنگ پرسنز، ریئلٹی اور متھ۔ وہ خاتون، وہ استاد ان سے کہہ رہی ہے کہ یہ عنوان پڑھ کر مجھے بہت زیادہ ذہنی طور پر اذیت کا سامنا کرنا پڑا۔ لیکن آپ لوگ جائیں کہ اس نیشنل سیکورٹی ورکشاپ میں آپ کے کون چیمپئن تھے جو بیٹھے تھے، ان کو کس نے اجازت دی تھی؟ اسی طرح جب جرمنی کے قونصل خانے کی ذکر ہوتا ہے تو وہاں پر آپ کے کون سے لوگ تھے، چیمپئن تھے جو وہاں گئے، جہاں جمال رئیسانی نے یہ بات کہی کہ جی بلوچستان تو پرامن ہے۔ تو دیکھیں، اپنی آنکھیں کھلی رکھیں، اپنے تمام توجہ اس طرف رکھیں کہ جو بھی ان ارمانوں کا سودا لگائے گا، اس کی حالت بھی وہی ہوگی جو ہونی چاہیے۔ اور میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ علی احمد کرد کو کہ بلوچستان مسنگ نہیں ہوگا، بلوچستان مسنگ ہو چکا ہے، آپ کو نظر نہیں آتا، اور بات ہے۔ اور آخر میں میں جو ایک بات یہ بھی ضرور کہنا چاہوں گا کہ جو قومیں اپنے قومی افتخار کو بھول جاتی ہیں، ان کا مقدر غلامی ہی ہوتا ہے۔ جب ہم چار جماعتیں پڑھ کر، دو تین کتابیں پڑھنے کے بعد اپنے آبا و اجداد کو جاہل سمجھتے ہیں، تو پھر وہ قومیں جو اپنی زبان کو کمتر سمجھتے ہیں، اپنے کلچر کو کمتر سمجھتے ہیں، اپنی روایات کو بھول جاتے ہیں، غلامی ان کا مقدر بن جاتی ہے۔ کیا یہ المیہ نہیں ہے کہ بلوچوں کا خان، جس کے بعد چیف آف سراوان کی باری آتی ہے، آج وہ چیف آف سراوان ایک ملا کے ماتحت ہے؟ وہ چیف آف سراوان جو کل ایک بادشاہ کی طرح دربار میں بیٹھتا تھا، جس کا نمبر خان آف قلات کے بعد دوسرا ہوتا تھا، آج اس چیف آف سراوان کے پارٹی ٹکٹ کا فیصلہ بھی ایک ملا کرے گا۔ اور وہ چیف آف جھالاوان جو کل تک اس وطن کا، اس بلوچستان کا بادشاہ تھا، جو سیکنڈ رائٹ پر خان صاحب کے ساتھ بیٹھتا تھا، آج وہ ایک بچے کے ماتحت ہے۔ بلاول جو ایک بچہ ہے، اس کے ماتحت ہے۔ اس کے پارٹی ٹکٹ کا فیصلہ علی مدد جتک جیسا آدمی کرے گا، جو کل تک ایک باڈی گارڈ تھا۔ اور وہ چیف آف بیرک جو خان کے دربار میں چیف آف بیرک تھا، اس کے قومی افتخار کا عالم یہ ہے کہ وہ بھی ایک بچے کے ماتحت ہے، ایک ٹکٹ کے لیے قومی افتخار کو بیچ ڈالا ہے۔ دوسروں کا گلہ کرنے سے پہلے اپنے قومی افتخار کی بات کریں۔ چیف آف سراوان ہمارا گھر ہے، بڑا گھر ہے، اس سے جانے سے ہمیں کوئی نہیں روک سکتا۔ چیف آف جھالاوان بلوچوں کا دوسرا بڑا گھر ہے، لیکن افسوس، ایک ملا کے ہاتھوں ماتحت ہے، ایک بچے کے ہاتھوں۔ جب تک قومی افتخار آپ کے ہاتھوں میں نہیں آئے گا، آپ یوں ہی رلتے رہیں گے، آپ یوں ہی دوسروں کی در پر بھیک مانگیں گے۔ قومی افتخار کو ہاتھ میں لیں تو دنیا کی کوئی طاقت میار کے سامنے اونچا آواز میں بات نہیں کر سکے گی۔ کوئی دنیا کی طاقت ہماری ماؤں کے سامنے بات نہیں کر سکے گی۔ میں پھر کہتا ہوں کہ کوئی اسی قسم کے مذاکرات کی ضرورت نہیں۔ مذاکرات کرنا ہے تو میار کے پاؤں پڑنے ہوں گے، مولا بخش کے پاؤں پڑنے ہوں گے، ذاکر مجید کی ماں کے پاؤں پڑنے ہوں گے، پہلے ان سے معافی دینا ہوگی، تب بلوچ قوم مذاکرات کرے گی۔ بڑی مہربانی۔ انچو کہ شما سرپدے، مئے کرا وہد کمیں و سردی ہم بوگا ایں، روڈ سرا زاگ و زالبول ہم تکلیف بوگا ایں۔ ما شمئے منت واریں کہ شما اتکے مارا جوائن کو، بلے کسے کہ ادا اہتا گپانی گوشدارگ ء واسطہ، یا اظہار یکجہتی ء واسطہ، گڑا درستانی گوما دزبندی کہ نظم و ضبط ء ہیال ء بدارے و ہرچ مردمے کہ اوشتاتا آئی گوما دزبندی کہ منندے۔ اگہ شما پروگرام ء واسطہ اتکگے، گڑا شمئے گوما دزبندی کہ منندے۔ ہرچ مردمے کہ پٹرول پمپ ء نیمگا اوشتوکیں، درستانی گوما دزبندی کہ منندے۔ بایدیں بار بار گوشگ ملوٹے، وتی جاگانی سرا منندے۔ مئے کرا وہد کمے و اسپیکر سک باز آں، پمشکا مارا بخشے، بازیں مردمے ما اسٹیج دات نہ کرتا۔ BYC نیمگا چے ما معافی لوٹیں شمئے کرا کہ مارا بخشے۔ نوں من توار پر جناں وومن فورم ء آرگنائزر ڈاکٹر شلی بلوچ ء کہ بیت وتی ہیالاں درشان بکن۔ ڈاکٹر شلی بلوچ۔ درستیں سنگتاں گوں دزبندی کہ منندے، اوشتاتگیں سنگت منندے۔ ہیلو۔ ارواہ ء چیانٹاں سرا زرتگ جہان، کریں تئی گوش و منی گنگیں زبان۔ ادا نندوکیں منی مات، گوہار، پیر، کسان، اے کہ نشتگاں، اے درستانی دستا یک نہ یک عکسے استیں۔ اے عکس ہما لوگ ء پسگ ء عکسیں کہ آ زندانی کنگ بوتا۔ اے مات، اے گوہار، اے پتانی دردا من گوں لبزاں درانگاز کت نہ کنی۔ منی کرا چوشیں لبز نیستیں کہ من اشانی دردا بیان کت بکنیم۔ مروچی ہمے درد ء مارا یک جاگہ کتا، یکے چہ ساروان ء اتکا، یکے چہ جہلوان ء، یکے چہ مکران ء۔ مروچی ہمے درد، ہمے زمین ء مارا پدا یک جاگہ کتا۔ انچو کہ شما سرپدے کہ مروچی 22 روچ سرجمیں اے جد و جہد ء کہ جتا جتائیں رنگ و دروشماں پہ حق و انصاف ء واسطہ آواز چست کنگ ء انت، بلے ریاست و اشرفیہ طبقہ کہ استیں، آئی ء رویہ ء توکا مٹی نیتکا۔ مئے کہ لونگ مارچ کہ بندات بوتا، لونگ مارچ ء مرچی 22 روچ سرجمیں، بلے ہمے میان ء گار و بیگواہیں مردمانی آجو کنگ ء بدلا ریاست ء دگہ 17 ورنا ہمے میان ء زورانسری اوار جتا۔ ریاست وتی انا و ضد ء پالیسی ء سرا عمل کنگ ء انت، گڑا ما ریاست ء گوشگ لوٹی کہ تو ہمینچو ظلم و زوراکی کنے، بلوچ وتی سرا بوؤکیں ظلم و زوراکیانی خلاف ء پاد کئیت و ترا پروش دنتی۔ اے زرمبشت کیچ ء بندات بوتا۔ 23، 24 نومبر ہمے ٹائم ء وھدے کہ بالاچ گوں دگہ سے کس ء شہید کنگ بیت و آیانی ژانگولیں جون تربت ء بانک ء چڑھائی ء دور دیگ بنت انت۔ او بالاچ ءِ کہول آ وتی سالونکیں بچ ءِ جون ءَ کنڈ نہ کنت انت، بلکیں قوم ءِ میار کنت انت۔ گڑا ہمدا چہ یک زرمبشتے بندات بیت کہ آ زرمبشت مروچی بلوچستان ءِ کنڈ کنڈ ءَ سر انت۔ کیچ ءَ ابید ہما مروچی منی گوما ہما پت، ہما مات نشتگ انت کہ آیاں کیچ ءَ ابید، کیچ نہ، بلیدہ، پسنی، زامران، ہما وتی ہند ءُ دمگاں چہ ابید، بلکیں تربت شہر رو نہ دیستہ، بلے مروچی آ انچو مجبور انت کہ آیانی کرا زر نہ بوتہ، ادا یک پتے استیں میار، آ یک شوانگے۔ آئی کرا زر رو نیستیں، آ ہر وہدا گپ کنت، گڑا آئی گپانی توکا یک بے وسی، بزگی، آئی چمانی دیما درا بیتیں کہ من وام و شام کنی پہ کائیں تربتا وتی گار و بیگواہیں زہگ ءِ واستا۔ اے پتاں، اے ماتاں، تربت ءِ تبد ءُ لوار ءَ چہ بگر شال ءِ بر بستگیں بدن ءَ سر بوتگ اَنت۔ ما کہ وہدے لونگ مارچ ءَ تربت ءَ اشانی ہمراہ بوتگیں، ما کدی بھی اشانی دپ ءَ یک گپے اوں نہ اشکتہ کہ ما دم برتگیں۔ بس ایں، او ما ادا سارتیں، بوت کن اے راہ ءَ، اے دراجیں سپر ءَ، بوت کن ما دم برتگیں، مئے ہمت جہل کپتہ، بلے ما وہدے کہ ہمے پت دیستگاں، ہمے مات دیستگاں، گڑا مئے ہمت پدا تمرد بوتہ۔ پرچا کہ مئے ناکو انچو تمرد بوتگاں، اشانی پگر انچو مہکم بوتہ کہ ما مجبور بوتگیں کہ ما ہوں مہکم ببیں۔ ما سلام پیش کنی پت ناصرا، پت مولا بخشا، پت میارا، و ہما گوار و ماتا کہ آ اے کاروان ءِ مسافراں و ایشاں انگا دم نہ برتا، انگا جنزگایاں، ایشانی ہمت انگا بلندیں۔ اے مچی مروچی مچی نئیں، اے جنز مروچی جنز نئیں، اے جہد مروچی نئیں۔ ما پرچا ہر وہدا بالاچانی ودارا کنیں؟ ما ہر وہدا پرچا ودار کنیں کہ بالاچی شہید بی، ما نوں در کپیں؟ وہدے کہ بالاچی شہید بی، یک زرمبشتے چست بی، گڑا نوں من آواز چست کنی۔ بلوچ ءِ گوما ہزاراں سال برزی کہ آئی ءِ گوما ظلم و زوراکی بوگا ایں۔ ہمک روچ بلوچ ءِ گس ءِ توکا آئی ءِ پسگ گار و بیگواہ کنگ بوگا ایں۔ ہمک روچ بلوچ ءِ گس ءِ توکا آئی ءِ زہگ ءِ ژانگولی جون دور دیگ بوگا ایں۔ گڑا تو پرچا ایونٹ بیسڈ کائے ادا نندے؟ تو پرچا کائے مچی ءِ ودار ءَ کنے؟ پرچا تو لونگ مارچ ءِ ودار ءَ کنے کہ وہدے کہ بالاچی شہید بی، نوں ما کائی ہوار بی، تو پرچا یک روچی بلوچ بے و زندگ بے؟ تو بایدیں ہمک روچ یک بلوچی ببو و زندگ ببو و بلوچ ءِ مزاحمت ءِ گوما زندگی بکا۔ اے لونگ مارچ بوت کن لہتے روچ ءِ توکا ہلاس بہ بیتیں، داں زند و اے برجم بوت نہ کنتیں، بلے اے لونگ مارچ ءَ منا و ترا چی داتا؟ اے گرانیں پند ءَ منا و ترا چی داتا؟ وہدے کہ تربت ءِ دلبند ءَ اے زرمبے چست بیتیں و کئیت ادا شال ءَ سر بی، ترا یک راہے پیش داری۔ وہدے کہ لونگ مارچ ختم بی، من تو بایدیں وتی ہما نارمل زندگی ءِ توکا میائیں، من تو پدا کمفرٹ زون ءِ توکا مرویں کہ جہد ہمیش بو، ہمدا ہلاس بو، ما وتی راجی ذمہ واری پیلو کتا، اے وڑ نئیں۔ پہ یک زہرشانی ءِ آیگا، یک لونگ مارچ ءِ بہر بوگا تئی کسانیں کنٹریبیوشنے بوت کن، بلے تئی راجی ذمہ واری بوت نہ کن۔ لونگ مارچ ءَ کہ ترا ہما راہ پیش داشتا، ترا ہما راہ ءَ روگی ایں۔ لونگ مارچ ءَ مروچی مکران ءَ چہ بگر جہلوان ءَ بلوچ یک جاگہ کتگا، گڑا لونگ مارچ ءَ پد بی ہمے بلوچ یک جاگہ بہ بنتیں۔ اے کہ پند برتگیں، ہما کہ مردم ہستاں کہ ایشاں دراجیں پندے برتا، ایشانی جہد ستا کرزی، ایشاں وتی جہد ہما کچک، ہما میتگ، ہما جاگہاں سر کتا کہ اود ءِ مردم ریاست ءِ ظلم و زوراکیاں چہ دمتوس بوتگاں۔ اے کاروان ءَ اود ءِ مردمانی جان ءِ توکا جان مان کتا، ایشاں ہمت داتا، ایشاں حوصلہ داتا کہ مئے یکجائی، مئے یک مشتی وھد ءِ انو اولی ضرورت ایں۔ مرچی ادا نندوکیں مردم زانگایاں کہ تہنا جہد ایش نہ انت، سپر ادا ہلاس نہ بوتا، منزل مئے سک دور انت، مارا یک جاگہ بوگی، یک مشت بوگی، پہ ہما گار و بیگواہیں مردماں کہ آ زندانانی توکا سالان سال بندا۔ اے راہ سک گران انت، انچو کہ قاضی گوشی کہ اے راہ سک گرانیں، بلے وتا گوں گلگ مکن، وتا گوں گلگ کنگی نئیں، لوگا چہ درائیگی، روڈانی سرا درائیگی، کار کنگی، یکجا بوگی، یک مشت بوگی، یکی دومی ہمکوپگ بوگی۔ اے ظلم ءِ ہلاپ آواز چست کنگی انت۔ ذاکر ءِ مات، سمی، سائرہ، راشد ءِ مات، اشانی ہم توار بوگی انت۔ مروچی زالبول ءَ را، بلوچ زالبول ءَ را دنیا باور کنائینگی انت کہ ما ہمک ظلم و زوراکی ءِ دیما اوشتیں، ما ہمک ظلم و زوراکی ءَ پروش دئیں، پرچا کہ ما دودا ءِ مات و مہناز ءِ پدریچیں۔ ما بی بی گل او بانڑی ءِ پدریچیں، ما زرینہ و کریمہ ءِ پدریچیں، ما ہچبر پشت نہ کنزیں۔ مرچی منا سما بوتا کہ بلوچ ہما برزیں کوہ و مہکمیں کوہاں پرچا مات کوہ گوشیتی، اے مرچی منا گمان بوتا۔ او گڈسرا من ادءِ نندوکیں لس مہلوک و ہما کہ سیاسی ورکر ہستاں، آیاں گوں من دزبندی کنی، وہدے کہ شما اسٹیج ءِ سرا کائے، وتی گپانی ہیالا بدارے۔ او مار کہ وہدے کہ یک جہدی، یک جنزی دیما برگی، جنزینگی، گڑا مارا ریشنل بوگی۔ ما کدی بھی جذباتی بنیاد ءَ چیزاں جنزیت نہ کنیں۔ اگاں ما جذباتی بوتیں، ما چیزاں بجنزینیں، ما بے سوب بیں۔ مئے ہمک کسان و مزنیں عملانی ریاست ءِ سرا چم سک آں۔ کجا نہ کجا وہدے کہ ما ردیں عملے کنیں، ہمے مئے ہلاپ ءَ کارمرز بیت انت۔ گڑا من شمئے گوما دزبندی کنیں کہ وتی لبزاں ادا کہ گوشگ ءَ آئی ءِ واستہ سد بر بجیڑے، و ہما کہ نعرہ جنگ بوگ ءَ آئی ءِ واستہ سد بر بجیڑے، ہما کہ وال چوکنگ بوگ ءَ آئی ءِ واستہ سد بر بجیڑے۔ پرچا کہ بلوچ ءَ ایکسپیرینس کتا، پرچا بلوچ 2012 و 13 ءِ توکا زندگ بوگ لوٹگ ءَ، بلوچ اے پیز ءِ توکا گوستا، بلوچ ءَ تاوان وارتا۔ گڑا مروچی من گوں شما دزبندی کنی کہ وتی لبز و وتی عمل ءِ ہیال ءَ بدارے تاکہ ما دوبر تاوان مہ وریں۔ منتوار۔ ہمے مردم کہ پٹرول پمپ ء نیمگ ء نشتگ انت، درستانی گوما دزبندی برے پشتا منندے۔ اے نندگ ء جاگہ نے، شما درست نشتگے۔ شمئے گوما دزبندی برے پشتا منندے۔ ہرچ سنگتے پٹرول پمپ ء نیمگ ء نشتہ، آئی گوما دزبندی پشتا برے روڈ ء سرا منندے۔ ہرچ سنگتے نیمگ ء نشتہ، شمئے گوما دزبندی برے پشتا منندے۔ و آ سائیڈ ء ہرچ سنگتے اوشتاتگ، درستانی گوما دزبندی کہ منندے۔ پٹرول پمپ ء سنگتانی گوما دزبندی، ہرچ مردمے کہ اے سائیڈ ء پشتا برے۔ نوں من توار پر جناں ڈاکٹر ماہ رنگ بلوچ ء کہ بیت وتی ہیالاں درشان بکن۔ ای کل تینا ایلم تیان خواست کیوہ کہ دا پروگرام داسکان کہ چلینگے، گڑا نم کل تینا تینا جاگہ تیا تولبو۔ دا شال اٹی ننا بلکہ آخری دے، تو نم داخس برداشت کرینورے، مچٹ پین برداشت کبو۔ دا لمہ و ایڑ تے کہ نم بسنورے تو مچٹ نظم و ضبط نا خیال کبو، کل تینا جاگہ تیا تولبو۔ کل ہراڑے کہ اریرے، ہراڑے کنا آواز بننگ مرنگے، کل تینا جاگہ تیا تولبو۔ سیکورٹی نا سنگت آک ہم کل ء تولفر۔ شروع کیوہ ای بلوچستان نا پن اٹ، او ہمو آخری جوزہ یا ہمو آخری ٹائم نا ساہ کہ اسہ شہید اس تینا آخری ساہ ء ہلیک، او ہمو حوصلہ ء ایتک۔ و ننے و نمے ہمو کلہو ء ایتک کہ کنے کنا پجار نا وجہ آن دا ریاست خلنگے بٹنگے۔ و ہمو آخری ساعت نا زی آ ای تینا دا ہیت ء بندات کیوہ۔ شال، کوئٹہ بلوچ سیاست نا مرکز ء، پدا سریاب کوئٹہ نا مرکز ء۔ سریاب نا اخس کہ کنا ایلم آک ایڑ آک اریر، او کل آتا ای بھاز منت وار اٹ۔ دا لمہ غاک کہ بسنو، دا نمے آ بسنو، دا کماش آک کہ بسنو، دا نمے آ بسنو۔ او دا مسہ دے نا تہٹی نم واقعی ثابت کرینرے کہ سریاب و شال تینا قومی مذمت آن پد سلتنے۔ سریاب و شال و سریاب نا بندغ آک داسکان کہ قومی تحریک تون اوار ء، داسکان کہ اوتا تہٹی ہمو جوزہ ارے، ہمو ہمت ارے، ہمو ایلو ارے کہ خیر بخش نا ٹائم آ اسکہ، ثنا نا ٹائم آ اسکہ، ذاکر نا ٹائم آ اسکہ، و ہمو دلارک کہ بہا کریر ننا زمین ء، نن اوفتے تو افن، نن اوفتے پانہ کہ نن نم تو اوار افن۔ سنگت آک، دا لانگ مارچ کیچ آن برجا مس۔ اسہ بھلو کبین و ساعت اس بس کہ بالاچ نا خاندان ء بالاچ نا لاش ملا، ولے او لاش ء او ننے و نم کہ ایلو کریر، نن کہ نم کہ تخار تا، تاکہ پدا اسہ لاش اس بف۔ دا لانگ مارچ اسہ ہندنو بھلو سہبمندی سے نن کہ دا ریاست نا ہمو کل کاؤنٹر انسرجنسی نا پالیسی تے ختم کرینے۔ دا لانگ مارچ ٹی اوار ہر بندغ نا اسہ کڑد اس ارے، ہمو بندغ آک کہ او کیمرہ ٹی افسن، ہمو ورناک، ہمو نیاڑیک، ہمو کنا ایڑاک، لمہ غاک کہ او دا لانگ مارچ ء کامیاب کرینو۔ او کل آتا ہمت ء جوزہ ء سلام پیش کیوہ کہ نم کل اینو ثابت کریرے کہ عوام نا طاقت، قوم نا طاقت، ریاست نا طاقت آن بڑزتر ء۔ اگہ ریاست نا طاقت ننے آن بڑزتر مسکہ، گڑا او تینا اراہے کہ ارے دن کنٹینر تیا بند کتوکہ۔ ایلم آک، ایڑاک، تکلیف، درد، دتر، قربانیک، دا ہمو گڑا ء کہ ننے نمے کل ء اوار کیرہ۔ نن جتا افن، ننا نہ مذہب جتا ء، ننا زبان آک جتا مرنگ کین، لیکن نن اسہ قوم اسے ان، ننا درد اسٹ ء۔ اسٹ لمہ اس کہ اینو جہلاوان آن بسنے، اسٹ اس مکران آن بسنے، او ہڑتوم آتا درد اسٹ ء۔ اوتے کس جتا کننگ کپک۔ دا ہمو درد ء کہ ننے نمے کل ء وار وار بریک، ننا ضمیر تے بش کیک کہ بش بو، اوار مبو۔ دا ہمو درد ء کہ ننے اوار کرینے۔ بلوچ ہندنو قوم اس مسنے کہ او ہزار سال نا دا زمین نا تہٹی زندگی کرینے۔ دا زمین نا شیف انا خیسن، دانا وسائل، دافتا بلوچ ء سما متنے۔ بس اگہ سما مسنے گڑا زمین نا مسنے، ہمو مہر نا مسنے۔ ہمے نا وجہ غان بلوچ دا زمین تو سلوک مسنے۔ دا زمین نا مش تو، دا زمین نا مہر تو وفا کرینے۔ ہر کرن اٹی، ہر سال اٹی بسنو ننے آ قبضہ کرینو۔ او پارینو کہ نن بلوچ نا نسل کشی ء کرون اور بلوچ نا زمین نا پیش تموک انگا وسائل تے تینا کرون، لیکن اوفتے دا خبر متنے کہ بلوچ ہندنو قوم اسے کہ او تینا جند انا ساہ غان زیادہ تینا زمین ء مہر کیک۔ اور ہر ہمو بندغ کہ بریک دا ننا زمین نا زی آ، ننا کل آن بھلا مڈی ننا بندغ تا دتر ء شولک، اوفتا مونا بلوچ سلوکے، اوفتا مونا بلوچ سلیسنے اور مونا ہم سلک۔ کنے باز خوشی مریک۔ نن آسمان نا شیف ٹی تولوکن اور زمین ٹی نن تو پین ہچو آسرا اس اف، ننا مخلوق ارے نم۔ نما اسہ کوپ اس چاہم نن کہ اسہ بھلو اہمیت اس تخک۔ نما داڑے برنگ، دا ورنا تے تو، دا لمہ تے تو ہم کوپک مرنگ بھلو اہمیت اس تخک۔ اینو الیکشن نا سیشن ای، اینو ہمو مفاد پرست انگا قوم پرست آک کہ ہرا وخت بلوچ نا لاش آک تمرہ او تینے ڈکرہ، ہرا وخت بلوچ نا دتر شولنگک او ہمو دتر نا زی آ کارہ کہ ارے سوداگری کیرہ۔ اینو اوفتے کہ دا اینو ہندنو دے اسے کہ دا لانگ مارچ کیچ آن پیش تما، اینو داڑے سر مس۔ ہر بندغ ہندا پارے کہ بلوچ نا وسائل تا پن ٹی سودا مفک، داسکان کہ بلوچ تحریک نا ارے، بلوچ کہ ارے، ہر ہمو دلار نا کہ ارے خلاف سلوکے۔ اسہ سیاسی نودربر اسے نا حیثیت اٹ وخت اس نن غلام انگا راج آتے ہرنہ یا خواننہ، غلامی ء خواننہ، گڑا ننے بھاز مشکل لگک کہ نن اسہ ہندنو ریاست اسے تو مونی ان کہ او تینا ہر طاقت ء ننے ختم کرنگ کہ خلکونے۔ نن اودے وخت اس شکست ترون یا نن یکجہتی نا ایلو ٹی برون، اتحاد ٹی برون، ولے کنے امید ارے۔ اینو ای دا دھرنا ٹی ای کل بلوچ ء ہندا پیغام تننگ خواوہ کہ ببو اسٹ مرین، ببو اسٹ مرین، ببو تینا نیام انا ہر فرق اس ارے اودے ختم کین، اسٹ ایلو نا تہٹی برداشت پیدا کین۔ داسکان کہ نن اسٹ متنن، نن دا ظالم ء شکست تننگ کپرون۔ ببو نن اسٹ ایلو نا نیام آ اخس کہ فرق و درک ارے، اخس کہ ضد ارے، انا ارے، دشمنی ارے، او کل ء ختم کین۔ ببو بلوچ نا پن ٹی بش مبو، بلوچ مبو، بش مبو۔ وخت اس کہ دا ریاست تینا کل طاقت ء ایسنے ننے خلنگ کہ، ننے 2006 نا کل اینڈ آف پالیسی ٹی او اسٹ اسٹ ٹی یا ننا سیاسی ورکر تے ہرفے، ننا لیڈر تے ہرفے، اینو اونا حد دا مسنے، اونا زالبول ء ملپک۔ سریاب نا ایلم آک، اینو ای نمے پاو قصہ اس نجمہ نا، نجمہ آواران نا ہمے زالبول ء کہ او تینا علاقہ ٹی تینا چنا تے خوانفیکہ اسکول ٹی، لیکن ہندا ریاست نا دلار آک، ہندا ڈیتھ اسکواڈ آک اودے مجبور کریر کہ خودکشی کے کہ بر نن تو کاریم کر۔ اینو نا حالت داڑے سر مسنے۔ ولے او ہمو بلوچ زالبول ء کہ او تینا ساہ ء تس ولے دلاری ء ہرفتو، او تینا ساہ ء تس ولے قربانی تسک اور زمین تو سودا کتو۔ اگہ پدا ہم نن و نم اسٹ متون، اگہ پدا ہم نن و نم ہندا خوف ٹی، انت اسے نا خلیسے؟ ہندا گڑا غان ننے خلیفک کہ ننے خلیک بٹک، تینا ٹارچر سیل آن ننے خلیفک، اونا ٹارچر سیل نا توروک انگا کل سپاہیک کہ ارے تنخواہ خوار ء، او تنخواہ ٹی چلینگرہ۔ دا ملک انا 70% آن زیادہ زر کہ ارے دانا سپاہی تیا کائک، دافتا عیاشی آ کائک۔ او چارہ کہ اگر نن بلوچ ء غلام تختون، دا ریاست نا جند پنک۔ ولے ننے نمے خلیس کشوئی ارے۔ ببو نن و نم تینا اسہ جاگہ مرین کہ مائنہ اس ایتن۔ دا ورناک کہ بسنو، دا لمہ غاک کہ بسنو، دا پیرنگ آک کہ بسنو، دا اولی وار اف کہ دافتا چنا تے درینو۔ دا ہمو خاندان آک ء، دافتا قصہ تے بنبو۔ دافتا قصہ تے بنبو کہ دافتے اخس ظلم مسنے۔ دافتا ارانا تہہ آ اسہ گڑاس الیتنے ظالم انگا فوج۔ گڑا ننے و نمے اوار مروئی تمک اور اوار دن مفن کہ اینو داڑے جلسہ سے، دھرنا سے، گڑا نن و نم کل اوار ان۔ اینو جذبات اسے، اینو کہ ارے نن بالاچ نا باوہ ء خننہ یا لاش اس خننہ، گڑا کل بش مسنن، پدا نن کل چپ مرین۔ دن اف، دا وڑ نن دا جہد ء کامیاب کرنگ کروفن۔ ہر بندغ، ہر ہمو بندغ کہ دا لانگ مارچ تو اوارے، یا ہر ہمو بندغ کہ تینا ہر وڑ انگا قوت ایتنگے، ہر وڑ انگا قوت ایتنگے دا جہد کامیاب کرنگ کے، او کل ای پاوہ تینا کل قوت آتے ایت بو، لیکن اوار مبو، مستقل بنیاد اوار مبو۔ داڑے مونا تولوکا کنا سریاب نا نیاڑی کو یا بلوچستان نا ہر نیمغان بسنو۔ کنے فخر نمے آ، کنے باز فخر نمے آ کہ نم ثابت کرینرے کہ نن اسہ قوم اسے اون۔ نیاڑیک مون اٹی، نرینک پد اٹی، ہندادے ننا قوم، ننا قوم اٹی فرق افک۔ ہر غم ءِ ہر درد ءِ نن اسہ جاگہ برداشت کرون، ہر غم ءِ ہر درد ءِ نن اسہ جاگہ برداشت کرون، ہندن کہ انگریز ءِ کشان، ہندن دادے ہم کشون۔ اوار مبو اور دا لانگ مارچ پگہ نا دے نن داکان اسلام آباد کینون۔ نمے کل آن خواست ءِ کہ ہندن کہ نم دا لانگ مارچ نا استقبال ءِ کریرے، تینا اراتے آن پیش تمارے، کنے فخر ءِ نمے آ۔ ای پاوہ ہچو مفاد اس خواپک، ہچو وسائل اس خواپک، بلوچ بس تینا ضمیر ءِ تینا سرفے و پائے بھئی ای سلوک اٹ۔ نما دا ہر رنگوک انگا چوٹ آتے تو کہ نم بسنرے، کنے نمے آ فخر ءِ۔ اور ای پاوہ ہر بندغ بش مرے، ہر اراغان ہر نیاڑی بش مرے، ہر چنا بش مرے۔ خل اس ہرفوئی ءِ، خل اس ہرفے، نعرہ اس خلوئی ءِ، نعرہ اس خلے، ولے بش مرے۔ پگہ نن اسہ ریلی سے نا دروشم اٹی دا لمہ غاتے کہ سد انا کچ بسنو یا دا پیر انگا تینا کماش تے تو اوار نن اسلام آباد نا نیمہ غا ہنون۔ نمے کل آن خواست ءِ کہ پگہ دافتے خداحافظ کرین کہ داڑان او بھلو مچی سے تو بریرے و ریاست ءِ پیغام ایترے کہ بلوچ نا نظریہ اسٹ اسے اور بلوچ نا نسل کشی نا خلاف سلوک ءِ۔ بلوچ تینا معصوم انگا ورنا تے خلفنگ کن الیپک۔ اوار مبو، تینے اوار کبو۔ دا وڑ نا کہ اینو داکا دا دھرنا پیش تما نم کل چپ مبو، تینا اراتے آ تولبو۔ نن یا دا دھرنا انت کہ داڑے توسنے، نن انتئے او سرکاری عمارت آتا خڑکا ہنپنہ؟ اوڑے ہچ اف۔ اوڑے ہچ اف، اوڑے صرف اور صرف مفاد پرست انگا بندغ آک تولوکو۔ نن داڑے ہندا خاطر توسنن کہ ننا حوصلہ نم ارے، نن کہ نم گڑاس کرنگ کیرے، پین کس کننگ کپک۔ بابو نن و نم اوار مرین اور ہر طاقت ءِ۔ اسہ ہیت اس پین پاو نمے۔ داڑے لمہ غاک بسنو، داڑے کماش آک بسنو۔ کنے بھاز فخر ءِ نمے آ کہ نم تینا موبائل تے تو بریرے، اسٹ ایلو نا فوٹو ءِ کشرے، لیکن دافتا ہیت آتے مونا دبو، دافتے کہ ہیت کبو، دا بندغ تے کہ ہیت کبو، دا لمہ غاتا ہیت ءِ مونا دبو۔ نن ختم مروفن۔ 2006 آ او ہزار آ جون تے بٹے، ہزار آ لاش تے بٹے، او پارے بلوچ ختم مرو، لیکن دا ہمو نسل ءِ کہ او لاش تے کوپہ تسنے اور لاش مننگ کہ تیار ءِ۔ گڑا لاش مرون، لاش مرون، لیکن بلوچستان، بلوچ سرزمین نا ننا ہمے کہ ہیت ءِ اوڑان پد مفرون۔ دا پرامن و جدوجہد اسے۔ داٹی نن و نم تینا جذبہ ءِ، تینا غصہ ءِ، تینا طاقت اٹی بدل کروئی ءِ، تینا حوصلہ ٹی بدل کروئی ءِ۔ کس ءِ دا ایلو ءِ تفیرے کہ او ننا و نما دا پیر انگا بندغ تا خواری تے، دافتا پند تے خراب کے۔ بابو نن و نم پرامن طریقہ غا ریاست ءِ پانہ کہ بھئی نن نا نسل کشی نا پالیسی تا خلاف ان۔ دا سرزمین ننا ءِ، دانا وسائل آک ننا او، دانا بندغ آک ننا او، کل آن مست دا بندغ آک ننا او۔ نی دافتے خلوفس، نن سلوک ان۔ اٹ وخت اسکا نی خلوسس، نن ہنداخس جدوجہد کرون۔ دا جدوجہد ننا و نما ءِ۔ اور ای اسہ نعرہ اس خلیوہ، پدا نمے آن منتی کیوہ کہ دا لانگ مارچ داکان ہنو اسلام آباد ٹی، داسکان کہ ننا معاہدہ پورا متنو، مطالبہ دا چلو، نم چپ کپیرے، داڑے ریلی کشرے، داڑے تینا سوشل میڈیا، انت اس نما وس ٹی ارے، ہمو وس ءِ خلیرے، لیکن بلوچ نسل کشی نا خلاف ہیت کیرے۔ پگہ نا مظاہرہ غان پد ای ہندا امید کیوہ کہ دا مچی کہ داڑے سلیسنے دا ہمے جذبہ تو مونا بلوچ تحریک تو اوار مروئے، مستقل بنیاد تو۔ ہمے نیاڑیک کہ سلوکو کلیں پاوہ، اگر نما خڑینکاک بریرہ، اگر نمے غم ارے، غصہ ارے، تو نمے مستقل بنیاد آ سیاست کروئی ارے، نمے بلوچ کہ، بلوچستان کہ پیش تموئی ارے۔ خلیس آن نن تینے بچنگ کروفن۔ اخس وخت اسکا خلون، ہنداخس وخت اسکا ننا نسل کشی تیز مرو، ہنداخس لاش ہرفون۔ گڑا لاش ہرفنگ کہ تیار ارے، یا تو دا ہمے طاقت انت اس ارے، اونا مونا سلبو۔ اور اسہ ہیت اس پاو نمے، وخت اس پاریرہ کہ ریاست ہندنو خل اسے کہ او خل و کاٹم نا میڑ مفک، لیکن ای پاوہ او خل اس اف، خل نا سیخا اس ہم مفک۔ داڑے ہندن بھاز کاٹم اریر کہ او دیوال ہم پرغور، اونا ہمے کل اثرات آتے ہم پرغور، اودے نشان ترور کہ بلوچ اسہ زندہ و قوم اسے، اونا قیام متنے، بلوچستان نا پن تروکا کس اف، بلوچ ءِ۔ اونا تاریخ ارے، اونا ہر گڑا ارے، او زندہ و قوم اسے۔ اوڑان علاوہ او دا خطہ ٹی کل آن زندہ انگا قوم ءِ کہ او کس انا غلامی ءِ قبول کتنے اور دانا ہم کپک۔ شکریہ، منت وار۔ اور اسہ نعرہ اس خلیوہ، نعرہ، نعرہ، نعرہ بلوچ۔ منت وار اٹ نما، نم داخس تسلی ٹی دا پروگرام ء بننگرے اور دا پروگرام نا کل آن بھلا سوب مندی دادے کہ دا پروگرام ء کامیاب کروک انگا بندغ آک نم ارے کہ نم دا فرق ء ختم کرینرے اور ہندن فرق ء ختم کیرے۔ نن براہوئی بلوچ افن، نن بلوچ ان۔ مہربانی۔ شمئے درستانی گوما دزبندی، نندے و خاموش ببے۔ جی منی شہیداں کہ پہ وتی وطن ماتا گام گام ء سالونک انت۔ جی منی شہیداں کہ پہ وتی وطن ماتا گام گام ء سالونک انت۔ ہون ہنی ئیں ترمپاں ملگزار بولان انت۔ زندگ انت بلوچستان، زندگ انت بلوچستان۔ انچو کہ مرچی انچو مردم ادا اوشتاتگ و انچو مردم گپاں گوشدارگا انت و انچو مردم گپ جنگا انت، گڑا باید انت کہ ہمے درستیں گپاں کہ ما جنگا ایں و ما اے گپاں گوشدارگا ایں، گڑا ہمنچو ما ایشانی سرا عمل بکنیں۔ اگاں ما ادا نشتگیں مردم مرچی اے گپانی سرا کہ عمل بکنیں، گڑا مئے جہد رنگ کاریتیں، گڑا الم ما وتی منزل ء سر بیں۔ بس گپانی گوشدارگ ء صلاحیت بہ بیتیں و عمل کنگ ء صلاحیت مئے توکا بہ بیتیں۔ نوں مئے کسانیں ٹیبلوئے استیں، باقی اوشتاتگیں سنگتانی گوما دزبندی کہ منندے۔ ہرچ مردمے اوشتاتا منندے۔ پلیز اپنے جگہوں میں بیٹھ جائیں، جو لوگ کھڑے ہیں پلیز بیٹھ جائیں۔ جو لوگ کھڑے ہیں پلیز اپنی جگہوں میں بیٹھ جائیں، نظم و ضبط کا خیال رکھیں، پلیز بیٹھ جائیں۔ مئے ٹیبلوئے استیں، Silent message against fake encounter۔ شمئے درستانی گوما دزبندی کہ ہیالا گور بکنے و شریں وڑیا بچارت کہ میسج چے دیگا انت۔ سنگتاک تولبو، داسکان پروگرام جاری اے۔ سنگتاک تولبو، ہر کس تینا جاگہ غاتا تولبو، نظم و ضبط نا خیال کبو، ایڑ لمہ غاتا خیال کبو، تولبو۔ سنگتاک ہراڑے کہ اریرے تولبو تینا جاگہ غاتا، پروگرام داسکان جاری اے، ختم متنے۔ سنگتاں، شما منندے، پروگرام تنگی ہلاس نہ بوتا۔ شما منندے، ہر کس کہ ہستے ہر جاگہ منندے۔ سیکورٹی والا سنگت ہر کجا کہ ہستا، جلدی بیایاں اور سنگتانا ریکویسٹ بکناں نادینامے دا، پروگرام تنگی جاری اے۔